လၢဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပှၤသးမါသ့ၣ်, ဒုးသ့ၣ်ညါသုတၢ်ကစီၣ်တခါခံခါန့ၣ်လီၤ. တၢ်တခါန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် လၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ် ပလ့းအကဘီယူၤတဘ့ၣ်လီၤတဲာ်ဝဲဒၣ်, အဃိသတးဒီးပှၤလၢအပာ်ဃုာ်လၢကဘီယူၤပူၤ ဃုဂၤခဲလၢာ်ခဲဆ့ဃုဂၤန့ၣ် အဝဲဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဝဲ န့ၣ်လီၤ, ဘၣ်ဒိဝဲတဆံးတက့ၢ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်တခါလၢ ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ် အပလ့းကဘီယူၤလီၤတဲာ်တဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲတၢ်ကစီၣ်တခါ ဒီး တၢ် ကစီၣ်ပာ်ဖျါတၢ်လၢ အဝဲ ကဘီယူၤန့ၣ်လီၤတဲာ်မး, လီၤတဲာ်လၢ စူၤရ့ အကီၢ်ရ့ၣ်မး, လၢစူၤရ့ကီၢ်ရ့ၣ်န့ၣ် အဝဲ ကဘီယူၤဒီးကဲဝဲဒၣ်လၢ Bell 429 အမျိုးအစားမးနီၤ, ဒီးကဘီယူၤန့ၣ် အဝဲ မ့ၢ်စဲးတဂ့ၤဘၣ်လီၤတဲာ်ဝဲ, လီၤတဲာ်အဃိသတးဒီး အဝဲ ပလ့း ခီမ့ၢ်ပှၤဒီးလၢအပူၤဃုဂၤန့ၣ် ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဝဲ တသံနီတဂၤ, ပာ်ဖျါလၢတသံနီတဂၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်တခါလၢ ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ပူၤလၢအကဲထီၣ်သးလၢ လါမၤၡး 25 သီနံၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး. တၢ်ကစီၣ်ခံခါတခါန့ၣ် လၢမုၢ်တြီၢ်ကီၢ်ရ့ၣ် သုးက့ယဲၢ် အဝဲဒွဲၣ်လိးကီၢ်ဆၣ် ဖဲ မဲၢ်ဝ့ၤကဝီၤန့ၣ်မး မဲၢ်ဝ့ၤ မဲၢ်ဝ့ၤကရူၢ်မး ကဝီၤဖဲန့ၣ်န့ၣ် သုးမီၤစိရိၤကဘီယူၤဟဲခးတၢ် ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ခးလၢသုးက့ယဲၢ်နီၤ, ဘၣ်တၢ်ခးသုးက့ယဲၢ် အသုးသ့ၣ်တဖၣ်အဃိသတး ဒုၣ်ဒါကဘီယူၤဝဲန့ၣ် ဘၣ်ထံးဘၣ်ဝဲဒၣ် ဒီးသုးက့ယဲၢ်ကဘီ အကျိအဃိသတးဒီး အဝဲတလီၤတဲာ်ဖဲန့ၣ်တဘျီဃီ ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး က့ၤတုၤဝဲဒၣ်ဆူ က့ၤဝဲဒၣ်တုၤလၢအဝဲ အကဘီယူၤပျီ ဒီးအစဲးဟးဂီၤကွံာ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. ခီ ကဘီယူၤန့ၣ်ဘၣ်တၢ်ခး ဘၣ်ကျိအဃိသတးဒီးက့ၤလီၤတဲာ်ဝဲနီၤ, မ့ၢ်ဒၣ်သုးက့ယဲၢ် ခးဝဲဒၣ် ပယီၤကဘီယူၤလၢ ကျိဃဲ ပယီၤကဘီယူၤဟးဂီၤကွံာ်ဝဲတဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်လၢတနံၤညါအံၤ ဒီး မ့ၢ်စ့ၢ်ကီးတၢ်တခါလၢ ဘၣ်မၤန့ၣ်လီၤ. သုးမီၤစိရိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်လီၤပှီၢ်ဝဲလၢအဆိအချ့န့ၣ်လီၤ.